Furchtbar. Yeah! Ache kaj ki bioskop avrijal. Ka dikha mo Tzatziki. Toni, savo filmi ka dikhe? A? Džanea? Tzatziki. Okej. Keda ka počmini? Akana. Sose? Sose? Na, na federa televizija. Na federa televizija. Okej, ajde, čao. Čhavalen, jen li bokhale? Ajde, ko ka hal sa, posle isi sladoled.